Sisimiuni qimussertartut peqatigiiffiat Qimusseq Sisimiut qimusseqarnermut tunngasunik sammisaqartitsillutik arfininngornerup ualiani kulturip illorsuani Taseralimmiititsipput. Aallakaatitami matumani qimussertartut Hans Peter, Aaron, Marius aamma Hans Johan qimussertarnermut tunngasunik apersorneqartut isiginnaarlugillu tusarnaarsinnaavatit. Assigiinngitsut pituuttat takutissorpagut aakkua saarngit. Taavalu iperaattat. Iperaat. Atisallu. Assigiinngitsut atisat. Qanormaa taasaraat allequtaanik? Ingorai. Ingorai tassa tuttuami atornerusarpagut suli maani. Ilaasa kisianni tamakkua soorpuusi allequtai atortarpaat. Kisianni maani tuttoqarfimmiugatta ingoqqat atornerusorujussuuagut. Pilersaarutaarnikuuvoq saqqummersitsilaarnissarput arlaannik. Taava uani pingaartissimavarput misiliisilaarnissaat. Taavalu atortakkatsinnik takutitsivigilaarput. Pitoq qanoq perlaaneqartarnersoq, aana angisoq, taava aana mikisoq. Taava aamma ilagut aamma anuliorput. Aallaqqaasiullugu pitoq. Pitoq sammerujorpara. Uanga nammineq imaattukka. Ilusera. Tassami kisima iluserinngikkaluarpara, arlalippassuupput iluseqartut taamaattumik. Soorlu una. Una. Uku sammerujoorneqartut pilussuupput. Qanorooq sanaajusartut apersuutigikkajuppat. Taavalu ukulu qanoq isumaqartinneqartut assut apersuutigivaat. Tamatta piutigut assigiinngitsukujuppassuupput. Uannut eqaannerusoq tiguniarlugu taamatut tamangajatta sanasarput. Naleqqussaarusarama. Maani meeqqat misileerusuppat suliaqarlutik. Misiliiniaq aan peruunikka. Qungaserusiorniarpoq qimmiaqqamut. Aallartissutilaa. Ungimalerlugu. Ah, det er en meget solid slæde, den der. Du kan ikke få en, der er mere solidere end den. Ja, ja. Og hvad med selve meden her? Den bliver ikke slået af? Nej. Nej. Den sidder bare med skruer? Ja, sidder bare med skruer, ja. Nogen sætter en jernmede ned i bunden, sætter man, så er det meget, meget stærkt. Ja, ind under. Ja, ind under. Og det der, det er jo en normal, når jeg kører med 10-12 hunde, så bruger jeg den. Ellers så har jeg en, der er lidt længere. En, der er længere. Og den er jo meget stabil. Goddag her. Hallo. Hallo. Hej, unge. Så. Så. Jeg prøver jo stadigvæk det der, jeg har lige vist ham det der med rensdyrgevir, med det der skagler. Den, ja. Den hænger herovre. I stedet for det. Med rensdyrgevir, i stedet for plastik. Jeg har en hel kasse fuld. Aarut, uani illit suut sammitippigit? Anut takusassiatut suliat mersorterujorpaa massakkut. Sinerissatsinni anut assigiinngitsut eqqaamasannik tallimaapput. Uanilu mersortippaa tamaani Sisimiut eqqaani atorneqarnerusoq. Takutiinnarnagit misiliisippat? Aap, tassa uani pingaartittarparput meeqqani inuusuttuaqqaniluunniit misiliisitsigaangatta nammineq attorlugit, misigalugit, suliarinerit ingerlanneqarnissaq. Uanga tassa qimussernermi atortukujuit takutikkikka, pituuttat, qimmit pituuttai qanoq katiterneqartarnersut. Ilai aatsaat qimussertalersimasut nalusaramikku ilaa qanoq allunaasat perlaaneqartarnersut taakkuninngaanniit ilinniartitseriarput. Una qimussertalereersimasoq. Aatsaannguaq qimmitaarsimalluni qanoq iliornissani nalugaa. Soorlu imaaliinnarparput. Imaaliinnarlugu. Taava una qeqqaniittuusaartillugu. Nedad med den. Taava una qulaanut. Aamma una ataaniittoq. Aamma una qulaallugu. Taava. Hokus pokus. Ja. Taava. Una. Aana ila. Aap. Imaaliutsiuinnarninnginnerussi. Una uunga aallaqqaasiupparput imaassinnaavoq. Ned i midten. Hold imod. Taava uunga. Hold imod. Uunga qulaallerput. Taava una ataallugu ugguuna. Uunga pulatiinnaq. Nå. Den skal igennem søen til sidst. Ja. Flot. Artornarpa? Oqimaak. Taava uunga. Uunga qummuussuut. Tung. Taava naammassissaq. Uungaasiit ataan anaq. Ataatigut. Aa, ataatigut, qulaatigut, ataatigut, qulaatigut. Nej, siger han. Nej, skal vi prøve igen? Okay. Godt, godt, Nima. Skal være i midten. Den der. Anulioraangavit qanoq akulikitsigisumik anuliorsinnaasarpit, tassami qangalili qimmeqannguatsiaravit ilaa aamma nungullariartortarpit imaluunniit susarpat? Tamatigut ukiut tamaasa anuliortarpunga. Taakkulu aamma katersoriortarpakka ilaanni, ilaannilu pissaqanngitsunut tunniussilaartarlunga. Tassa atoqqissinnaasarput tamakku atoriikkat. Suu. Paarilluarneqaraangamik taavalu qimmit nammineerluni aserfallatsanngikkaangamigit attartulaartarput. Mersornissai, mersornermi taasannguatsiarpagaat. Aap. Pisariuppat? Tassa misileeqqaarluni pisariupput kisianni uagut, uanga imminut eqqarsaatigissaguma pisussaannartut isigisarakkit taamaammat. Sussam pisariusinnaavoq kisianni ajorneq ajorpoq. Hvis du holder det, som jeg holder det som, ja, så er det lettere. Med hænderne, så er det meget lettere. Hvis du har venstre hånd her og højre hånd der. Ja, fordi så kan man sådan åbne hele tiden. Ja, ja. Så skal du bare krydse. Så tager du den næste. Og hvilken vej drejer du så? Så drejer du den vej. Ja, okay. Ja, ja, så tager du den næste. Den der. Så krydser du det også. Okay. Så ind i det der hul der. Det er nummer to. Så gør du det samme med den tredje. Den der, hvor man så tager og åbner, ja. Ja, ja. Og så er det ind i det der hul, ikke? Ind i den der. Så skal du ind i den. Okay. Det er meget flot. Ja, jeg prøver lige at pille den op og se, om jeg kan. Pille den op, så kan du gøre det en gang mere. Ja, så prøver jeg at se, om det går. Arsaarsittaarluni akiattorsuila. Aap. Taava una qeqqanoqartipparput. Aap. Maainnuillugu. Aap. Taamaaliorput. Ja. Unalu. Una. Tiguaq uunga. Taava una, uunganusuin, uunga nerliguin. Ataatsittajaarassiginagu unalu tigunngitsooqattaarlugu kingulleq ugguuna imaarisariaqarpoq. Assigiinnarpaa, assigiinnarpaa soorlu una. Taamaallaat una allaassutigiinnaraa ugguuna uumap. Aana asseqqinnaavoq. Taamaallaat aallaqqaataa ilissi paatsuunngaffigiinnarparsi. Aap. Uunga aallartikkussiuk. Taava ugguuna qulaakkussiuk. Taannalu kingulleq ugguuna qulaallugu uunga pulatillugu. Qangali qimussertalernikuuit? Qangali qimussertalerpunga, meeraallungali ataataga qimusseqatigisarnikuuara, taava nammineq qimmitaarpunga qassimi, 76-imi Danmarkiminngaanniit tikikkama nammineq qimmitaarpunga. Taamanili qimmeqartuaannarpit? Taamanili qimmeqartuaannarpunga. Ukiorpassuit, qimmit qassit hundrede qimmerisimanerpakka ullumimut tikillugu. Qimmerpassuit. Nuannarigakku qimmeqartuaannarpunga. Isumagiuaannartariaqarlutillu, nerisarpummi imertariaqarlutillu. Tassa isumagineqartuaannartussaapput qimmit. Meeraavugut iunarsikkullu sukkanniuttarput. Qivanni ajorpugut iunarsikkullu. Ikikkatta meeqqat taamani aamma. Nukariilluta, nukariiaalluta qimusserpugut. Sukkut tamaana. Massakkut qassinik qimmeqarpit? Massakkut qimussinnaasut 14. Qimmiaqqat immaqa qassitsigiunerput massakkut. Qimmiarpaaluupput. 14 manna. Siullerpaamik qimmimik tunisippunga immaqa marlunnik ukioqarlunga. Taamanermiilli Sarfannguanut nuukkama qimmeqanngilanga tassani. Meeraallunga taava Sarfannguaniilerlunga inuuissiorlunga tunisippunga aamma qimmimik. Taamanermiilli arfinilinnik ukioqalerninninngaanniit massakkumut ukiut marluk qimmeqarnikuunngilanga taamaallaat. Taamanerni aamma qimussertuaannalerlutit ukiut tassami soorunami ukioraangat ilaa. Tassa taanna arfinilinnik ukioqarlunga qimmitaara noqinnermut ilinniartippara nammineerlugu. Qaqqasiortittarlugu, uniartittarlunga. Assut iluarpoq. Inuusuttorpassuit aamma soqutiginnilermata massakkut. Tammariartorani qimminikkiartoqqilerami maani. Siullermi maani qimmerpassuaqarpoq taavalu qimussertartorpassuit. Taava ikiligaluariarlutik massakkut amerliartoqqilerput. Qujanartumik. Hans Juaak, taakkuuku aamma anut qeqqatigut striibillit. Aap, anussiat sorsorpiaaneq. Aappaaninngaanniit ukua aminnerusut. Aap, taakku qitunnerupput. Ukunanngaanniit refleksitaqarput aamma. Qaammartarput. Qaammarisukasiupput taartumi. Ukunatulliit immaqa aamma ninngutigisimassapput. Immaqa uku qumalaarpasittarami. Uku iluarneruppasilaarput. Assigiinngitsorpaaluugami atugassat massakkut. Nalunartarluni sorsorpiaq. Feriassagaangavit Sisimiut qimallugu. Taava. Soorlu aallassagaangama aalajangersimasumik paarsisoqartarpunga. Taava allat paarisarpai. Ajornanngilaq. Taava illit qanoq akulikitsigisumik nerisittarpit? Aasakkut ullut allortarlugit nerisittarpakka. Taava ukiuunerani issi, sila apeqqutaatillugu ullut tamaasa soorunami ukiukkut qimussertarput. Sila apeqqutaasarpoq qanoq issitsiginersoq. Soorunami qimmit paarilluagassaapput qimmit. Tassa illit qamutit uku maaniitippatit eqqoriarpara sukkaniutaasut. Aa, sukkaniutikkinngooq avani 2020-mi sukkaniutiginikuusakka tigujumalarnerummata maaniitippakka. 20-mi sukkaniutiginikuusakka. Maani napavallaarami, napangaatsiarami. Taava napanera assigiinngitsuuvoq. Taava ikkununnga saariarutta. Sanariaasigut assigiinngitsuupput. Aavunga Hans Peterlu. Oqarsinnaavugut assigiinngissutaat ikani firkantiusorujuuvugut. Taa. Uunga, uungalu fire. Kisianni uku millimeteritaa tikikkutsigu uani, uanilu. Taava tamarmik 1,5 imaluunniit 5 millimeterinik, 0,5. Nikingapput immaqa 1,5-iunngikkunik. Uunga imaaliartorput qamutikasiit. Tassaniipput assigiinngissutsigut sanariaasitsigut. Kiimalunnanngillat. Akuunngariartorpulaat. Soorlumi ila, umiatsiamut eqqarsaatigigutsigu. Umiatsiamut eqqarsaatigigutsigu, umiatsiamut taamaattuupput. Taavalu uunga saariarutta. Uunga saariarutta. Imaallunga. Taava sananeqarneri uaniiginnarput. Aana uanngaanniit qummuallarput. Uanngaanniit uunga tamarmik assigiipput. Soorlu una. Assigiipput tassani. Natermut assigiitigineq. Uunga sanariaaseq taamaattoq. Ila, qamut, soorlu. Imaaligutta. Nalunngilara sumi issiassallunga. Ila. Uaniikkuma qamutikka imaaliussanngillat. Kisianni ikunga imaaliguma qaangittalaarlunga taava imaaliulissaaq. Taanna qanoq sukkaniuttut qeqqanut kajuttarput ila. Taava aamma ikunga pallaama kiorntunga qangattas. Aamma qamutit tamarmik taanna soorlu. Maani takusartakkagut portulaartorsuusarput qimussiutaa. Kisianni uani qinnguani taasartakkatsinni. Tassa imminut aqussinnaajunnaartarput taakku. Tassa oqarnianngilanga ajoraluit nammineq sanariaaserneq. Taamaattumik sanngorlulaartorsuusarput. Sanngorlulaartoruusarput taakkua portusuut. Portugaluaruni pukkikkaluaruni apusisiutiaarisinnaapput. Takissusia peqqutaaginnarpoq portusuissaat. Taava tigurusussimavugut Hans Peter atortui uangalu atortukka. Atuariaaserput assigiinngitsuugut tassani. Pituuttat, pitut, kisianni sinneri assigiipput. Tamakkuutissapput. Uanga qamutikka ukua tassami qangatut sanaajupput. Plejunngillat qisuinnaat, ninngusuunik sanaajupput. Taava qassinut qimminut atortarpit? Tassa ukua qimminut 12-nut 13 amerlanerusunulluunniit atorsinnaapput kisianni allanik takinernik peqarpunga. Ukua soorlu ukua qimussiusaatigiinnarlugit ukua atortarpakka ajunnginnamik. Kisianni ungasissumukarniaraangama takinernik qamuseqartarpunga. Allanik aamma qisuinnarnik aamma qamuseqarpunga. Uuma misileraasinnerani suut ilitsersuutigeqqaarpit? Siullermik taku. Anuaraarannguuguna. Anuaraaranngu taassuma. Una. Qanoq taassanerpara viistia. Taanna siullermersorneqarpoq. Soorunami siullermik uttortarneqarpoq. Taleq ukulu atorlugit. Tassa taakkua atugarisarpagut mersornermut. Qimusserneq qanoq aamma atortarpiuk soorlu angallassisarpit imaluunniit sunngiffinniunerusoq qimussertarpit? Tamaasa ilaanni atortarput. Kaaffifarmut turistinik kiukkiartornikuuvugut. Tamaasa. Umimmanniarneq ammisiltarnikuuvugut. Så tager du en enkelt snor og putter det i. Så tager du den næste. Og krydser. Du skal hele tiden krydse. Så har du den sidste. Og krydser også. Du skal hele tiden krydse. Hvis du ikke krydser, ikke også? Så binder den ikke. Det er så min fundament. Så nu har du i hvert fald et kryds. Så kan du simpelthen begynde med at splice, ikke også? Så tager du herfra en. Det er sådan noget, man bliver god til efter mange gange. Ja. Der er altid en snor fri. Ja. Så kan du prøve at splice. Så kan prøv at splice de sidste. Nu er det i hvert fald start på. Ukua massakkut tigummiakka sukkaniutiginikuuakka, sukkaniutitut sanaajupajaarput. Sukkaniukkangattami uninniajorpugut aamma sukkani qanoq atorsinnaanerani ilinniartitserujoorpugut. Ja. Sen tassa oqarputit ilissi iluarinerusasi naleqquffiginerusasi malillugit immaqa sanasarisi. Suu tassa taamaappoq. Ja, ukua tunuatigut qilikkat nalunngilagut, kisiannili taakkua tunuatigut qilerutsigu illaarsiniarutta kiinta pituutta tamaviussusi illaarlugit. Ukua qilerneri imaattunnginnerussammata. Ajornakusuulertarami pituutta tamaviussusi illaartara. Kisiannili ukunanni imaattunnguaq illaaginnariarlugu pavaniippata nuttuinnarlugit tuaviornerusinnaagatta taama. Taamatut eqqarsaatigaara. Soorlu Hans Peterlu piutigut assigiinngitsuupput. Hans Peter atunga assortornianngilara nammineq atungareerusummagu. Ikkuanni allaassutigivaat qimussiutaannaagami taavalu uku sukkaniutaallugit. Tassuuna tigorusutarput taamaattoq. Taava nassuiaasinnaanerput aamma tassaniilluni. Tassa qamutit inumminngaanniit inummut assigiinngitsorujussuupput. Ukua napariai uannut naangajapput aappaa qamutimik napariai uannut naleqqussagaapput. Kisianni naparissat portuallaassannginnami soorunami. Immaqa uuma iluarinerussavai ukua. Ilaatigut pissippai naparissat qulaallutik. Naparissat ila takissusaat assigiinngittarami. Ukuukkua taakkununnga qamutinut imaattoriikkat pinikuugakkit. Iluarsaatakkaakkua qamutit ukua nutaanillu napulersorlugit. Kisianni ilusaat allanngorluinnarlugit. Kisianni ninngusorujussuupput iluserillutik. Qassinik qamuteqarpit? Pingasunik qamuteqarpunga taava sisamassaat allat mikinerumaat meeqqat qamutit aamma sanassapput. Tassa qimmip angissusia taanna aallaaviusarpoq soorunami. Suu. Ana. Taava tassa anuliornialeraangakkit uttortaangaatsiartarpit? Suu. Uuttortaasarpugut. Soorlu massakkut kuannuaraarannguit sanavai mikisut. Taamatut anuliornialeraangakkit qanoq imaattoq takitigisoq atukkajuppiuk, soorunami immaqa qimmit amerlassusaat taakku aamma apeqqutaassapput. Anumut ataatsimut akunnattumut immaqa 5-6 meter teriatorneqartoq. Taavalu tassa arlaliugunik takingaatsiartumik peqartariaqassaatit mersugassannik. Suu. Sukkaniutilerituujuunga. Taava allanut malinnaaniarsarillunga sanaavi misissorujoortarpunga. Taavalu oqaluttuarnerit qanoq imaattorujoortarluni. Taamaattumik soorlu anunut nuukkutta aamma apersuutiginera soorunami assigiinngitsoq. Ila. Ikani anuni uaniippoq uunga annernarunartumik. Una matullugu. Amerlanertigut ippigigaangamikkit soorlu. Qimmip ippigigaangamigit kipiniarsarisarput. Persoqqissaviuk? Ataasiarpara una, ataasiaaqqiinnassavaa, taamatut nalinginnaasut. Aa. Ataasiaannarpara. Suu. Taava paasisarpat qimmimut tassunga tassa aaqqittariaqalersoq una anoq. Suu, misissortarpakka soorlu oqarsinnaavugut una tigoriarlugu assersuusiarisinnaavarput soorlu. Oi. Qileqqavoq ilaa una ujaluk. Aana qimmimut tunngasussaq maaniissimagaangami soorlumi uagut assersuutigisinnaavarput tooqqaneqarluta. Taamaammat ippinnanngitsumik peqarnissartik soorunami aamma qimmit perusuttarsimassagamik. Imaluunniit mikigigunikkit, angigigunikkit. Tassa taakkua, taakkunannga immaqa, taakkuninngaannerusoq ajortulaaq kipiniarsarilertarput. Soorlu uagut arpalluta imaaleqqaniarutta una torlupput, imaaleqqatinniarutsigu nuanniigisorujussuarput. Ila. Soorlu attorteqqatillugu ima ilummut pula nammineq ilungersorami ila. Imaaleqqatikkuniuk nuannariunnanngilaq. Kisianni uuma saanikasioqqaaniippat qanorluunniit assooralu tatassan anersaartorluarsinnaavutit. Tassaniipput uagut imaattoq. Taavalu una aamma apersuuteqarnera soorunami assigiinngitsoq. Oqartoqartarpoq. Kisianni assigiinngitsuugut inuit. Kisianni uagut qaatuutatsinneqartartarpoq una, unalu naleriissanngillat. Uumasut nakorsaavartarput qimmera kiallerneq ajorpoq. Taavalu taanna aaqqissuunneqarsinnaanera aamma naluara. Kisianni kalaallit kisimik kulturitoqqaminni nalunngilaat qanoq suliarissallugu. Una unalu naleriikkaangamik, una unalu naleriikkaangamik. Tassa oqartarpugut kiallerneq. Uuma iluani pullangani kasi pilertarpoq. Taakku naleriikkaangamik. Qimuinnaleraangamik taanna piartuaartarpoq. Kisianni taakku naleriinngikkaangamik una unalu imaaligutsigu. Imaaligutsigu. Naleriinngikkaangamik tassa kiallerneq aattakkunniarpoq. Kiallerneq nakorsaatissaqartinneqanngilaq. Kisianni oqartarput. Tassa uumasut nakorsaavartarput taava uninngatissuarsi. Uninngaterusaarsinnaavarput kisianni nangeqattaaginnartarpoq taanna imaattorujoorluni. Nappaat taanna pullartakasiit takkuttoqartarpoq. Kisianni ulorianngilaarakku oqaatigut imaattornianngilaq. Nalunngilaq. Kisianni, ja, oqarsinnaasoqarami tassani suliniaruma naalliutsitsu. Kisianni oqarsinnaavoq kililaartarparput amia. Kisianni, ja, meqqualu tamakku nakorsakujuit tamakku suliarisarpaat kaleqangat imaattoq. Tassaniittoqartarpoq ugguuna kiasiata qaavatigut pilalaanngualaarluni. Pullartat piiartarput. Anuinut peerlugit taavalu maanga maanilu pitulaaginnarlugu ingiaqataasoruusaaginnarlugu. Ilungersortinnagu. Sunaana siulliutsikkut massakkut misiliisinnaanani uani? Tassa qungasaanoortoq sakiaqut takineq. Massakkut mersorpaa. Soorlu una aamma puttutsikkuminaangajatta mattulaarunarpoq puttutsiniartarneraat. Ilaatigut taamaattarput, suu, ilai anussia ilai mersoruminaatsuulaartarput, ilai mersoruminartorujussuupput. Tikermik taasarunarpaat atortarpiuk? Siullermik massakkut atorneq ajorpara. Hans Peter, soorlu una pitu suliarissagaanni taakku perlaaneri aalajangersimasumik ikkussugassaappat? Tassa una napumut naammattussaavoq, una allunaasartaa. Taavalu ukua perlaaneri naammaqqissaartussaallutik ajunngitsumik aallartikkaanni aamma ajunngitsumik naasarput. Tamatigut allunaasaq imminut krydseqattaarullugu perlaasarparput. Taanna pingaarutilerujussuuvoq ajunngitsumik suliarinissaa. Perlaanerata aamma takissusaa aalajangersimasuusarpa taama? Sapinngisamik una takilaartittarparput ilaa sisoortuunnginniassammat. Sapinngisamik takinaarlugu taanna perlaanera. Tassa una naammarujussuarput. Inumminngaanniit inummut aamma assigiinngittaramik qanoq suliarineqarnersoq. Ilaa perlaallu qanoq una allunaasaq qanoq takitigissanersoq. Tassa taanna taava qamutinit qimminut taanna. Qamutininngaanniit qimminut, suu. Taava ugguuna uanga qilernerusarpara maillu. Taava qamutit uunga pituttarput maillu. Makku uku orsit, taavalu sannerutit. Qimminut pituuttat taakku. Suu, taava aamma uku saarngit. Aamma uku tassa aamma piumagaanni atorneqarsinnaapput tuttut nassui. Kisianni massakkut makkununnga ilaat amerlanerit uku atorpaat, plastikkit. Kisianni aamma makku nammineq sanaartorneqarsinnaapput. Ilaa. Inumminngaanniit, ukua aamma nipiliornerit allaanerugami. Ukua. Ukua. Aamma nipiliornerit allaapput. Allaapput, suu. Aamma uku soorlu aamma plastikki aamma allat. Uku nipaqarneq ajorput ukua. Kisianni nassuini nipaqalaartuaannarput soorlu. Tusaasinnaavoq nipaa. Tassa soorlu katersugaasiviliaruit takussavatit imaattut ninngusorujussuit qanga atortarsimasaat. Ukumut ukua nutaaliaaginnarput. Massakkut saarngit atorneqartarpa suli? Immaqa naluara ilaasa atorpaat, uanga ilaatigut atorpakka, tassami ninngusuut. Meeraanitsinni atortakkagut assigiinngitsuugamik ilaa. Tassa tassaniititerput atueriarsinnaanerput. Assigiinngitsut, siullermik qamutit uanga qaatuutakka napui qulit missaaniittaramik. Massakkut qanorsuaq tallisissinnaagatsigit. Taava sanimut, qanorsuaq sanimut. Taava sukkaniuussinermi atoqqusaasut maani allaagami. Taava taannaana aamma allaat inatsisilersugaagami. Taamaattumik, taamaattoqarpoq. Qamutit ukua qilersorneqarnerit aamma aalajangersimasuusarput. Qilersoqqissaarnissaat iluamik. Qamutit. Uanga nyloni taamaattoq qaqortoq atortarpara qilersoruminarnerummat taava qilersoriarlugu taava sukateqqillugu. Skrueqanngillat qilersugaannaapput. Soorlu tamakkua qimusserfik qaangiukkaangat sukatigassanngorsimasarpa ilaa? Naamik, tassa piiarneq ajorput. Apeqqutaavoq. Qamutit suliassanngoraangata soorunami ilaatigut aserorsimagaangata piiarlugu nutaamik taarsertarput taava qilersoqqillugu. Imatut nikittaqattaarneq ajorput. Aserorneq napunngikkaangami. Soorunami qamutit suliassanngortarput uanga soorlu ukiumi ataasiarlugit tanittarpakka uuliamik. Taamaallu panerteriarlutik iluaqutaasarput. Ilaasa qalipattarpaat. Kisianni qalipaat, qalipaat imatorujussuaq qisunnut imaattunnginnami, masak tigummisaramiuk, taava qalipaat atorpallaarunnaarparput. Qamutit iluatungaani masarusuuinnartarami qalipaatip masatsittaramigit panernerlu. Imaallugit qamutit sannaasut pitsaaneruvoq. Taavalu napui ninngusuujullutik. Taavalu saviminermik qupinaveeqquteqartut. Taava aakua alaavi. Manngertuminermik tunngaveqarput nunamut. Massakkut perlaat plastikki atulernikuugatsigit siullermik savimineq ilaa atortarnikuugaluarpugut, taava plastikkinut nuuppugut. Plastikki aamma oqinnerusimassapput. Suu, plastikki aamma ajunngilaq. Kisianni taava atorluarukku taava qapialaartarlugu iluaqutaasarpoq. Sukkaniutigineqartussat angissusissaat aalajangersimasuuppammaa. Aap. Uanngaanniit uunga. Takissusia 1,50 meteriussoq naannerpaaq. 1,50 meteriussoq. Tassa. Kisianni napuia uunga aalajangersimasuunngilaq. Kisianni takissusissaat tassa 1,50 meteriussoq. Sanimummi. Sanimut inatsiseqanngilaq. Issiasinnaaguni qujanaq immaqa tassani. Sukkaniutaagami immi tassa imatut imaqartippallaarneq ajorpasi soorunami sukkaniukkaangassi. Suu, tassa inuttani kisiat nammattarpaa. Taamaattumik 10 kilo missaanni pajaaniittaqqamut. Sukkaniutigut. Apeqqutaalluni suna qisua atornerput, flya atornerput. Naava? Ja, taava. Oqarpunga maam. Una, unalu, tassaana qalleq. Taava qimmimut ajoqutaassanngilaq, timaanut ajoqutaassanngilaq. Suu. Aana ninngusuumik sanaaq. Una. Saaneq. Aamma tassa ninngusorujussuaq una saaneq uanga atorpara taanna. Ila tamakku aamma atorluarneqarsinnaagami. Uagut nammineq tuttorpassuit soorlu toqorarneqartarput, ila taavalu nassuit immaqa ilaatigut atorneqarpallaaratik, kisianni atorneqarsinnaapput suli. Pisiortuit massakkut plastikkinik ila pisiniarfinni pisiniaannarsinnaavugut. Kisianni makkua nammineq sanaartorneqarsinnaapput. Plastikkimi mattuneroqaa. Plastikkiminngaanniit ninnguneruvoq. Kisianni ajunngilaq. Una atugarigaluarpara soorunami. Kisianni plastikki una. Oqitsunnguugami aamma ila tassalu soorunami akisupput pisiaralugu. Taamaammat una ukua saarngit nassarikka aamma ila suli atorneqarsinnaammata. Aamma ukua soorunami kulturitoqarigatsigu ila. Qangaanerusoq immaqa aarrup tuugaavi atortarpaat ninngusorujussuit. Taavalu sannerutsiaralugu. Soorlu aamakku. Tamakku plastikkersuit soorlu perlaassiakut. Aamakkua soorlu. Taava soorlu aakku plastikki ila sannerutit. Nammineq uagut perlaakkuninngaanniit pilattorlugit sanasartakkagut aamma pitsassuupput. Systemi taannaannaaginnarpoq. Uanga atortaraluarlugit soorunami ajorpoq. Ila oqikkami. Massakkut suna tamarmi oqilisarlugu ila sananeqartarami. Kisianni ninngusuussalluni. Ualermanna apersuisut tassa qallunaarpaalugami ilai qimussertannguatsiarpat imaluunniit qanoq? Tassa takusarpakka qimussertut. Arlaliupput qimussertartut. Taakku apersuisut. Taavalu atortuminni. Immaqa tassa nutarterisinnaanermi apersuipput qanoq suleriuseqarnersugut. Aamma una takusarikka qallunaat qimussertartut nammineq qimmeqarpasittut. Aap, suu. Takussaappat? Takussaapput amerlalaarput taamak qallunaat qimusserallattaartarput. Qanoq ilitsersuunneqartigisarpat ilissinnik misilittagartuunit? Saaffiginnittoqarneq ajorami ajoraluartumik tassa oqartaraluarpugut sukkulluunniit saaffiginnittoqarsinnaasoq. Qaqutigoorpoq, soorunami takkuttoqartarpoq ilitsersuutikkusulaartunik, soorunami ikiortarpugut. Sen massakkut inoqaalupput aamma taakkuninnga. Soo. Maa noqaruni allariaannaagaluaq. Soorunami kiappoq. Apersortinnilerli. Oqaluttuassaaleqinngilatit ualermanna taakku sammillugit. Joo. Imaluunniit nassuiaatissaaleqigunanngilatit. Tassami ilitsersuigavit oqaluttuullugit qanoq atugassaanersut, sumut atortarnersut. Anuliorlunga misilerusukkaluarakku anuliornissannik piffissaqarpallaanngilanga. Tassa, kisianni takutitsivugut anuutikka qanoq ittuusut, atukkakka qanoq ittuusut paasinissamut. Sunaana ujalorigit? Qimmiaraatima ujalua, nagu. Nersussuup ujalua. Taanna inuusuttuaraallungali pigilerpara anoqassinaa massinikuuner. Takingaatsiartorsuaq pigisimavat. Annertugaluaramimi aamma. Mattoqaaq. Soo. Kisianni qupillugu atortaleraluarakku qupillugu ninnguinneraarlu. Tassa taakkua kinaqutit. Kinaqutit. Unaana Maariup, tassa. Kinaqutit taakkua ammukajaakkut sisuleraangatta ikkullugit atortarpagut. Tassunga saavanut. Siuanut ikkutiinnarlugu. Illuatigullu. Taava tunuatungaani tummarfeqarluni. Tunuatungaani aana tummarfia. Uagut Antalamik taasarparput tummarfiagut. Qanoq? Antala. Antala, soo. Taanna titartagaq. Titartakkani Antala. Takkuteqqaarmalli Antalamik uagut taasaratsigu. Antala titartaallaqqikkami. Kisianni ajunngilaq. Snescooterinuna. Snescooteri pornitakkuasuugu. Pitsaanera naamatut. Pitsaasorujussuuvoq. Tamarmik atorpaat massakkut. Tamussarfiup nalaani soorlu anuliarisimasatit piffissap ilaani aamma suliarisariaqartarpat? Qaqutigoorpoq qujanartumik uanni. Kisianni qimmeqartarpugut ilaatigut pitsassuarnik anunngersunik. Tassa qimmit ajortuliorsinnaasut pitsaalerpaajusara. Aamma uunga apersortoqalaarpoq. Ukiummat pingaasoqaanngiuppat aatsaat una sukkaniunnermi akuerisaavoq atorsinnaalerpoq. Tassa aamma ullutsinni naleqqussakujoornerit tassaniikkami ilaa. Kisianni nammineerluni sanaajusarpoq una iluaatsumik. Imaattuulluni muliusaqarluni. Taavalu una sequmiasorujussuarmik sajaneqartarluni. Qujanartumik ikiorteqarsinnaasarama nammineq naleqqussaqqissinnaaninnut imaattortarpunga. Tamakku angusarpakka. Suatungaaniittartoruna? Aallarniaraangatta, ilaa, qimmit kanussarujoortarput aallarusullutik. Nunamut aalajangeqqasariaqarparput una. Nunamut aalajangerlugu ugguuna. Ugguuna aalajangerlugu. Taava uanga nammineerlunga uunga ikkuttarpara. Una nunamoorpoq. Taava ima, soorlu uaniippoq. Taava kanussalerunik aallarniarsarisarput uuma noqittarpaa. Taava imaaliallaannarsuaq. Naa. Peerniarsarisaqattaarpallaarnanga taanna atorsinnaavara. Uninngatsi, tassa. Suu, uninngatsi, tassa uninngatsi. Kisianni una ajoqutigiga nutaaq nammineq eqqarsalaaqqaartariaqarpugut. Nammineerluni qimmimi pituutaa ila talakkarusaartuartarput katatsitsisarami ilaatigut. Eqqarsaatigisariaqarpoq qanoq nutarteqqilaartariaqarnissaa. Kia ilusilersugaa, tuniniagaappat? Suu, tuniniagaapput. Iperaataruna una kammassuarma Lars Jeremiassenip Qaanaaminngaanneersup sanaava. Tassa pitsassuarmik sanasimavaa, Avanersuarmiunuku una iperaataat una. Kisianni orsulaagassaavoq. Maani iperaattagut allaanerulaarput. Sunartaa allaanerusutaalluni? Una oqitsuarakkasiuvoq. Uagut iperaattagut maani oqimaannerupput, taava una oqitsuarannguaruna. Kisianni sanalluagaavoq. Amermik sanaajusarput ilaa? Suu, suu. Suup amerivaa una? Una immaqa ussuup amerisimassavaa. Ussuit iperaatsiarinerusaramik. Allunaaq. Allunaaq. Suu. Kisianni soorunami allunaat maanga nassiuttarpaat iperaatsiassat. Taava maani allunaamik piseriarlunga nammineq iperaatsiortarpunga. Taava tiiaqummik taasarpaat ilaa una? Suu, aana tiiaqutaa. Tiiaqutaa aamma assigiinngitsuusarpoq. Taavalu aana sulora. Unaana sulora takisuuvoq. Tiiaqutaata takissusia illit ajorinngiliuk? Ajunngilaq una takissusia. Takissusia ajunngilaq. Inumminngaanniit inummut taakku tiiaqutaa kia atorneraa peqqutaasarpoq. Una iperaatsiassaruna? Iperaatsiassaagaluaq. Galuaq, soormitaava galuaq? Oqulaarsimarpasikkamiuk atorneqarumagunnanngitsoq. Navissiinnagassaq, qitulisagassaagaluarpoq. Taamatut qituliortarpoq. Taamatut nuku atugassaq. Tuna misilikkaluarami unertaama tammikka. Qerattalaarsimagami qitulisaraanni suliariuminarnersoq. Tiimussiaasiit kiukku. Tunumiittuma pisiaa. Aillinuna piit. Aqqinnariaagaluarpoq. Pitsassuuvoq. Aana atortunnguaq sumiinnersoq. Qimmeqassagaanni taamatut piorpanni sunaana piumassuseqarfigisariaqartoq iluamik nakkutigissagaanni qimmit? Tassa isumagiuaannartariaqarput aasakkut ukiukkut suti sukkulluunniit oqarutta ullut tamaasa, ilaanni ullormut arlaleriarlunga qimminukarsinnaasarpunga. Taava ujanissaagunutaami Ulapik. Ulapik.